अरे नाथू काकासा, बाजा लाओ नी, बाजा लाओ, बाजा। अरे हाँ यार, नाथू काकासा, कतरी देर वई गी यार, पंगत उठवा वारी ने थे बाजा नी लगाड़ रहे हैं, लगाड़ो बाजा। कारे मकोड़ा न लिपण, कई पेला जिम्मी रा, कारे परुसो नी? हैं? कारे वरात आई गी, पामणा ने जिम्माड़ांगा ने थे कई, या पर ताण पड़ री जिम्मा री ने। सालो परुसो, उठो, उठो। ओ बा, अबार आइन बेठा हां, अतरी देर वई गी, जिम्माड़ी ज रा था में तो। अबे मना ने भी भूख लागे के, नानू सुक पेट माने ही, हवेरे रोटी खादी थी माए, जिम्मा रा चक्कर में घरे रोटा ही नी करिया, काले हांजे रोटी खादी माए। हाँ, ने थोड़ी देर तो जिम्मा दो बे। हाँ, यार ने पेला डोकरा डोकरा है नी, ना सबे पेला जिम्मी लीदू पेली पंगत में, वणा मामेरा वारा हाथे। ने आपणा ने रोकी रा, बाद में जिम्मी रा तो। ए कारे, ए पीरिया, ए। ओ नाथू काकासा, बाजा लाओ यार। ए, मारी बात हुण। ए, रामकिशन रा सोरा, अई देख ले। अरे कई वई गयो यार बा, कई लेवन माथू खाई रहा? अरे वेंडी रांड रा, गाम री लोग एन में बेवाड़ राखी, आमली एटे के वरात वाला जिमेगा पेला, थे पेला कइतर बई रा या। चलो परुसो, उबा हो, उठो, उठो। अरे नाथू काकासा, बाजा लाओ थे तो। ए, मत ला नथ्या। अई आपणे पामणा पामणा परुस, अणा नाना सोरा मत परुस। अरे आ यार मानी रा। कई बात वे के नी वे यार, कई किन ने जिमाड़ो के नी जिमाड़ो, पामणा आया आपणे गाम में, अणा कई ऐसा भूखा ज उठाड़ोगा कई? अरे बा, कई लेवन माथू खाई रहा यार, थे अबार आया, खाली थाणा ए पेली पंगत में जिमी लीदू वे रू कई कोनी, वणा मामेरा वारा हाथे। अरे तो कई वे, मामेरा वारा मारो ओळखाण रा था। हाँ, तो इतर जो अबार या वरात आई री नी, वणी पींटिया री, ऊ पींटियो मारे मामासा लागे। हाँ, तो मु पामणो वयो न्यारो, वरात में आयो मु हट्टे, ठीक है नी? कारे, ऊ पींटियो थारे कईतर मामो लागे रे? ऊ तो मा मम्मी कीदू थू, मा मावसिया लागे ने मामासा लागे, ठीक है नी? अने ते मु पामणो हूं न्यारो। मतलब कई भी, भले वरात रू कीदू ही नी वे। अरे नाथू काकासा, अने पत्तल रे पासे पासे गुलाब जामुन वाला ने जलेबी वाला ने दोई ने मेल जो। ने वणा ने मैं न्याज रोक लागा, टेंशन मत लीजो। मैं पामणा ने बाद में जिम्माड़ देगा, मना ने पेला जिम्मा दो। कारे ए मकोड़ा, के थारी होटल है कई या, जो ऑर्डर देतो जाई रो? नाथ्या मत मेल तू तो एक बाज भी, मत परुस अणा रे। गुलाब जामुन खावेगा ई। परुसो पेला, कई जिम्मी रा पेला या है? अरे यार, यो डोकरू खासी की दिमाग खराब करू यार। एक लात ही मेली, दो दो फिट जाइन पड़ेगा ऊंसू। पेला ही हड्डियां तो रही गई है खाली एरी। कारे सोरा, नी आई री थारे समझ में, उठो कोनी? कई वे नाथू काकासा, हाका कई लेवन कर? अरे देख रे राश्या, ई सोरा देख ले, ई पामणा हाथे बई रा, परुसी नी रा ने मा परुसा ताण पड़ री पेला ही ने। मैं टाट पट्टी विसाणी पड़ी हाल, देख ले यार, मैं पासे वाली पटार में। के नी यार, उठे हमजी नी रा, मार तो हुणी बी नी रा ने। अरे जिम्मा दो यो, नाना नाना सोरा है, कतरुक खागा। एक एक पूड़ी में उठी जागा ई तो। अरे, ई भुक्कड़ सोरा है, हवेरे रोटी खादी तेणा ए, ई एक पूड़ी में उठवा वारा लागी रा के थने, उठाड़ यार अणा। अरे जिम्मा दो यो। अणा मांगीलाल जी कशा किन जिम्मा देता? केरे वाई हाथ में दामोल लीधो अणा ए। अणा तो ताण पड़े न तो जाओ अशा लोगा रे। अरे, पर आपणे भी जवाबदार हां, अणा ने भी मालूम पड़ेगा के हां यार, मना ए जिम्माड़्यू, पर लोका ए, गाम रा लोका ए जिम्माड़्यू ने सोरा ए जिम्माड़्यू। फेर ई सोरा परणेगा न कोई नी जिम्माड़ेगा, देख जे, हाँ, अणा रे ज ताण पड़ेगा। ओ, थे का टेंशन लई रा, सोरा परणेगा जतरे थे कई मालूम गण क्या होगा। अरे यार बा, बात री बात है यार, पर अणा उठाड़ यार, देख ले यार, पामणा देखे, बार वणी गाम थी पामणा आया, के हऊ लागे कई? वां जाइन केगा कि वणा गाम रा लोका में तो कट एकता ज कोनी। अणा मांगीलाल जी के जिम्माड़्यू तो वी गाम रा लोका ही अणा ने जिम्माड़ रा। अरे, थे थाणे करिया करो, मार माथू दुखी रो, मु तो जाई रो घरे हुवा ने। जिम्माड़िया कर जो थाणे, मार तो कोई जिम्माड़ना। मारे वा मार मांडा मांडा, दमोन लीधो हाथ में, जाई रो मु तो। ओ नाथू काकासा, कई यार, वई जणिया में कई परुस रा, देला अई भी तो लाओ यार, खुद मनो भी ध्यान राखो। वई जणिया में दो दो बार रा पत्तल परुस दी था ए। ने माना या इंद्रा, ई बेचारा पामणा गुलाब जामुन वाले बेठा। अरे नी पत्तल दो तो ला, मना ने दुन्ना में दे दो, दुन्ना में खाई लांगा मैं तो। छोरा उठी जाओ। ओ बा जाओ, क्या दांत टूटीन पड़ी गया है के राणा पामणा, बाद में तो हऊ लागेगा? जाओ या ती, झांसी रे पहले खाऊ खाऊ करूं, या मना ने शिक्षा दे रू। देख लूंगा तने तो। आ डोकरा ने पंचायती घणी, जिम्मा नी दे रा कट भी। अरे ना कई दो, अरे मने सक्कुड़े पप्पा ए, मांगीलाल जी के ध्यान राख जो, तीन या अटेवड़ा वणेगा, जिम्मा नी देगा। पण अरे यो नगी नहीं रुक में, मामेरा वारे जिम्मी रा था वणी टाइम रा जिम्मा आपणे। ओ नाथू काकासा, अबे लिया थे पत्तल। हाँ यार नाथू काकासा, पत्तल लाओ थे। दर्शकों राम राम, हालचाल बढ़िया चाल रा के? ये वीडियो हऊ लागी होय, वीडियो लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर जो। ने आप कमेंट में बताड़ जो के आपरे वां भी अशा बूढ़ा बूढ़ा लोका आवे के नी आवे? जिम्मा नी दे यार। उठाड़ दे कई यार, कई जिमाड़ो, जिमाड़ो, पामणा ने जिमाड़ तो रह गई।